Ri gĭt khân ih, gĭt năl Brah Ndu. Tâm ban nĕ. Gŭ nâp tâm nau chroh, nau rnơm jêng nâp. Tơlah neh ntu aơ bêng ma nau rŭng răng, ji kuet tih mhĭk ƀơ̆ ƀơ̆. Ƀiălah ăt khân ih gŭ nâp tâm nau rnơm jêng ma Brah Ndu. Pe têh. Nơm dơn nau mât ton mra geh. Ngoai gĭt. Geh Kôranh Brah treng kơl mât chiă. Chiă njăng tŏp thêm tâm lĕ nau geh jêng. Geh nau mĭn têh. Jêh ri Kôranh Brah dơi ƀư lĕ rngôch. Nơm gŭ uănh ma lĕ rngôch trong bunuyh, ăn nau nkhôm ma ăp nơm bunuyh tĭng nâm trong păng ƀư. He saơ. He ngăn ngên tơlah he gŭ ta Kôranh Brah. Kôranh Brah mra tê, Kôranh mra mât chiă, mra ăn nau nkhôm, jêh ri lŏ thêm, tŏp thêm năm suan, tăng tăng, jêh ri ngai nau ngăch pral. Ing ma lĕ nau yơh mhĭk, nau ji kuet, neh ntu ƀư ƀai. Bar jê̆t, Kôranh Brah kâp iăt nau phung he mbơh sơm. Nđâp tơlah he geh nau aơ, mâu lah nđâp geh nau ri, nđâp geh nau ji kuet, nđâp geh nau jêr jŏt, nđâp geh nau rŭng răng. Ăp ntil nau mhĭk neh ntu aơ. Ma nau mbơh sơm, Brah Ndu Krist gŭ kâp iăt ăp lăp phung he nđâp. Păng mra Krist iăt phung he mbơh sơm, tơlah păng ma phung rnơm ma nau nanê̆. Păng mra ki bơh lĕ nau yơh mhĭk ma phung he. Ma nau chroh, jêh ri ma nau păng rnơm, Brah Ndu kơp i Abraham jêng sŏng. He saơ. He tăng kloh rah vah. He saơ i Abraham. Ma nau păng rnơm. Ăn may dâk bơh nĕ. Mâm, Abraham geh mê̆, geh mbơ̆ tâm ƀon nĕ, geh oh, geh nô, geh ntôl, mpôl băl, geh ƀon lan. Mâm i Abraham iăt nau Brah Ndu nĕ, hăn mâu gĭt ta ntŭk hăn ôh. Ƀiălah ma nau păng chroh, păng dâk hăn ro. Jêh ri ta ntŭk Brah Ndu ăn păng hăn. Pakơi ma nĕ, Brah Ndu ăn gĭt. Ƀiălah ê lor păng ma hăn păng mâu gĭt ôh ta ntŭk Brah Ndu đă păng hăn. Ƀiălah tông Brah Ndu păng dâk hăn. Pô nây lĕ ma nau he chroh. Nau he chroh a di lĕ ma ndơ he hŏ saơ jêh. He mâu saơ ôh ma nau he chroh. He tơlah Brah Ndu, Brah Ndu bơh kli lĕ. Ƀiălah ma nau Brah Ndu ngơi, he chroh nar aơ. He tông nar aơ, he gĭt nar aơ. Pô ri khlay ngăn ngên, nau he rnơm ma Brah Ndu. Jêh ri nau he ăn nau mât ton, nau ueh uĭn ma Brah Ndu, Brah Ndu mra ăn nau ueh uĭn ma ăp nơm phung he. Pô ri lor ma he dŭt, gâp ăn nau ntăm trăch lĕ. Ŭch geh nau mât ton, ăn geh nau tâm rnê. Yorlah kon bunuyh ŭch geh nau mât ton têh ngăn ngên. Nau Brah Ndu chiă uănh ăn dơi Brah Ndu tăng lĕ nau he mbơh sơm. Kâp gân ăp nơm he jêng kon Brah Ndu ma nau nanê̆. Pô ri lĕ nau aơ, tơlah he geh ma dơi geh nau mât ton bơh Brah Ndu. Lor lan ăn he geh nau tâm rnê. Ăn he geh nau mât ton. Ăn he geh nau klach yơk ma Brah Ndu lor lan. Pô ri Brah Ndu mra ăn nau mât ton, nau ueh uĭn, nau ƀŭn lap ma phung he tâm ăp nar he pô ri. Pô ri nau Brah Ndu ngơi tâm ui a.